जय जोहार संगवारी हो, नमस्कार, जय छत्तीसगढ़। स्वागत है आप सबके आपके अपन यूट्यूब चैनल सीजी ब्लॉगर ममता में। संगवारी हो, आज के स्वाद हरे जरी बरी आलू, जे एकदम देसी तरीका, छत्तीसगढ़िया तरीका से। त आव शुरू करथन। उम्मीद है वीडियो पसंद आही त लाइक कर दुहू, शेयर कर दुहू, जो भी नवा चैनल में सब्सक्राइब। त संगवारी हो, आज के स्वाद हरे जरी बरी अउ आलू, यानी कि खेड़हा। खेड़हा ला आप मन ह अलग-अलग तरीका से तो बना के खात हो, एक घाव ए तरीका से भी बना के देखव। उम्मीद है आप मन ला पसंद जरूर से आही। मोर घर तो हमेशा से आलू, जरी अउ बरी बनथे संगवारी हो। आप मन बनात हो कि नहीं, कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर से बताहू। एकर बर मैं ले हव अदौरी बरी, ये देख सकत हो, अउ ले हव जरी अउ दू ठन आलू। त चलो फिर बनाना शुरू करथन। सबसे पहिली मैं ह चूल्हा म आगी धरा ले हव अउ ओमे जरूरत के हिसाब से तेल डाल देबो, यानी कि 2 चम्मच के आसपास तेल हमला डाल देना है। काबर कि सबसे पहिली काम होही हमर बरी ला तले के। बरी तेल सोखथे, एकर सेती पहिली कमे डालना है। ए करा देख सकथव आप मन ह, बरी ला मेहा लाल के होत ला अच्छा से तल के निकाल लुहूँ। लगभग 1 से 1.5 मिनट भी नी लगे, आपके बरी ह अच्छा से तला जाही। त ए करा देख सकथव संगवारी हो, एला मेहा तल ले हूँ, अब एला निकाल देथव। अदौरी बरी अच्छा से तला गे हे। अब ये कढ़ाई म मेहा डाल दुहूँ तेल। तेल ला डाले के बाद म तेल ह गरम हो गे हे, एमे डाल देबो आलू ला। आलू ला मैं ए तरीका से काट ले हूँ, लंबा लंबा। अगर आप मन ला छोटे पसंद हे, त आप मन वैसे भी काट सकथव। आलू ला डाले के बाद म एला अच्छा से तल लेना है, लगभग 3 से 4 मिनट तक के, जब तक के लाल नी हो जाय। थोड़ा तेज आंच म तलना है, ताकि ये बढ़िया से लाल हो जाए। त चलो संगवारी हो, एला मैं अच्छा से तल लेथव। ये देख सकथव, कुछ समय बाद हमर आलू ह अच्छा से तला गे हे, लाल लाल ऊपर ह दिखत हे। बस ऐसे ही हमला चाहिए। एला अब मैं ह निकाल लुहूँ बाहर। आलू ला मैं छील ले रहेंव, आप मन देख लुहू कि आप मन ला छीलना है कि नहीं। त ए करा बचे हुए जो तेल है, अगर आप मन ला कम लगत है, त आप मन ओमे अउ डाल सकथव। मोला ठीक लगत है, त मैं एमे डाल दुहूँ प्याज ला, कटे हुए प्याज ला। प्याज ला डाले के बाद में हमला एला अच्छा से चला देना है। प्याज ला मैं बहुत ज्यादा नई भूंजव संगवारी हो, मैं ह एमे खेड़हा ला डाल दूँ, ताकि खेड़हा के संग म भी प्याज ह अच्छा से भुंजा जाए। अगर पहली आप मन प्याज ला ज्यादा भूंज दुहू, त खेड़हा के संग म प्याज ह जल जाही, तेकर सेती। त ए करा देख सकथव, प्याज के बस कच्चापन ह गिस हे, वैसे मैं एमे डाल दूँ खेड़हा ला। खेड़हा ला मैं धो के ले ले हंव। त खेड़हा ला डाले के बाद म फिर से हमला एला चला देना है। ये देखव, अच्छा से एला हमला खो देना है अउ लगभग 5 से 7 मिनट तक के एला हमला भूंजना है। एला आप मन ढाक ढाक के भी भूंज सकथव। ये देखव संगवारी हो, लगभग 2-3 मिनट हो गे, मैं एमे डाल दे हव सूखा वाली मेथी के पत्ती ला रमंज के। अगर आप मन कर नइ हे, त आप मन ह झन डालहू, पर हवे त जरूर से डालहू, एकर से स्वाद बहुत बढ़िया आथे। मेथी ला डाले के बाद म मैं एला फिर से खो देथव अउ ओकर बाद एमे मैं ह डाल दूँ कुटे हुए लहसुन ला। 10 से 12 कली लहसुन ला मैं ह कूट के ले ले हव। ये देखव, ओखली के सहायता से मैं कूट ले हव संगवारी हो, एला डाल दे हव, एकर से स्वाद बहुत बढ़िया आही। अब एला हमला खो देना है। एला आप मन ह ढाक ढाक के भूंज सकथव संगवारी हो। त फिर खोत हव, फिर ढाकत हव, फिर खोत हव, ऐसे करके एला मैं ह अच्छा से भूंज लुहूँ। एकर बाद मैं एमे डाल दुहूँ टमाटर, लगभग चार से पाँच टमाटर ला मैं ह काट के ले ले हव अउ ओला मैं ह डाल दुहूँ अउ जरी से एला अच्छा से ढाक दुहूँ। एकर से हमर टमाटर ह बहुत जल्दी गल जाही। ए तरीका से मैं ढाक दे हंव संगवारी हो, देख सकथव आप मन ह। ऊपर में हमला डाल देना है तले हुए बरी ला। त ये देखव संगवारी हो, एला हमला ढाक देना है अउ ढाके के लगभग आधा एक मिनट बाद में एमे हमला डालना है बेसिक मसाला, जैसे कि हो गे नमक, हल्दी, मिर्चा, धनिया, यही सब चीज। त चलो फिर मैं एमे डाल देथव 1 चम्मच नमक या स्वाद के हिसाब से नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची के पाउडर अउ आधा चम्मच से ज्यादा हे धनिया के पाउडर। ये सब चीज ला डाले के बाद मैं एला अच्छा से चला दुहूँ। नीचे टमाटर ह गले, एकर सेती मैं बहुत अच्छा से नी चलात हव संगवारी हो, एला बस ऊपर ऊपर मसाला ला ही फैला हव। त चलो एकर ऊपर तले हुए आलू ला भी डाल देथन। ये सब चीज ला डाले के बाद एला मैं ह थोड़ा देर बर ढक दे रहे हंव, ओकर बाद मैं एला खोवत हव। ए करा लगभग 2 से 3 मिनट के बाद म मैं एला खोवत हव। टमाटर नरम हो गे संगवारी हो, देख सकथव आप मन ह। अउ ये ह बढ़िया से जो है होवत हवे। त ऐसे ही हमला एला ढाक ढाक के फिर खोना है, फिर ढाकना है, ऐसे करके अच्छा से पका लेना है। कुछ समय बाद आप मन ह देख सकथव एकर रंग कइसे बदल गे हे अउ बहुत अच्छा से जो हे एहा तलावत हे। लगभग हमला एला 5 से 7 मिनट तक के अच्छा से तलना है। ओकर बाद एमे अगर आप मन ला लगत हे पानी के जरूरत, त आप मन पानी भी छिड़क सकथव। ए करा मेहा पानी छिड़क छिड़क के बढ़िया से भूंज देथव। अउ ओकर बाद जतना आप मन ला रसा पसंद हे, ओकर हिसाब से आप मन एमे पानी जो हे डाल सकथव। त ए करा पहिली मैं पानी छिड़क छिड़क के भूंजहूँ, ओकर बाद फिर मैं जरूरत के हिसाब से एमे पानी डाल दुहूँ। आप मन गरम पानी के भी इस्तेमाल कर सकथव या चरोहन के भी इस्तेमाल कर सकथव। ए करा हमर जरी अउ बरी अच्छा से तला गे हे सब ह। त चलो संगवारी हो, एमे जतका हमला रसा चाहिए, ओकर हिसाब से हम पानी भी डाल देथन। ए करा मैं पानी डाल दे हूँ, ये देख सकथव आप मन ह। अब एला बढ़िया से फदक के चुरन देथन, तब तक के, जब तक के हमर जरी अउ बरी ह अच्छा से नरम नी हो जाही, चुर नी जाही, तब तक के। त एला मैं ढाक ढाक के पकात हव संगवारी हो। ए करा आप मन के मर्जी है कि आप मन ला रसा कतका पतला या गाढ़ा रखना है। मैं बहुत ज्यादा फीका नहीं रखौं, थोड़ा गाढ़ा ही रखूँ, एकर वजह से मैं एला अच्छा से डबकात हव। वैसे आप मन ला छू के भी देख लेना है कि जरी हा पके हे कि नहीं, काबर कि जरी नी पकही त मजा नी आय, है ना। त ए करा हमर जरी अच्छा से चुर गे हे संगवारी हो, मैं छुए हव, दबा के देखे हव, पता चलत हे। त चलो फिर मैं एला थोड़ा गाढ़ा होन देत हव अउ उतार लेत हव। ए करा हमर जरी, बरी अउ आलू के साग ह बन के तैयार हे। रसा आप मन देख सकथव, गाढ़ा रखे हव मैं हा, जो भात के संग म खाए म बहुत ही ज्यादा स्वादिष्ट हे। काकर काकर बर ये रेसिपी ह एकदम नवा हे, जरूर से मोला कमेंट करके बताहू, अउ कोन कोन ए तरीका से बना के देखे हव, यहू ला बताहू। अगर नई बनाए हव संगवारी हो, त छत्तीसगढ़ के ये स्वाद ला जरूर से आप मन ट्राई करहू। मोर घर तो हमेशा से बनथे, बहुत अच्छा लगथे स्वाद ह। त ये देखव संगवारी हो, ए करा मैं निकाल ले हव। दिखे म जतना अच्छा दिखत हे, खाए म भी ओतना अच्छा हे। वैसे जरी ला, खेड़हा ला खट्टा के संग म, मसूर के संग म, दाल के संग म बनाए जाथे हमर छत्तीसगढ़ म, पर ये तरीका से भी हमर कोती बनाथे। कैसे लगे संगवारी हो आप मन ला मोर आज के रेसिपी हा, नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर से बताहू। पसंद आइस होही त लाइक, शेयर अउ संगे म सब्सक्राइब जरूर कर दुहू। मिलत हव आप मन से जल्द एक नवा वीडियो के संग, तब तक बर मोला दो विदा, नमस्कार।